ہمارے معزز مہمان محترم جناب بشیر کمال صاحب بڑے واقعی باکمال شاعر نیں اور ایہناں دی ادبی خدمات بہت زیادہ نیں۔ میں ایسی ایسی جگہ تے بشیر کمال صاحب نوں ویکھیا کہ حیرت ہو جاندی اے کہ یار، اینا سفر اس بندے دا، ادب دے نال اینا پیار، بڑے ہی جناب ادبی تے ادب دی بڑی خدمت کرن والے بشیر کمال صاحب سے گزارش ہے کہ اپنا کلام سنائیں۔ بسم اللہ بشیر بھائی۔ صاحبِ صدر، تہاڈیاں محبتاں نیں حضور۔ اللہ جی، ٹائم ضائع کیتا کہ جیویں بلدی اتے تیل مصیبت اے، جیویں بلدی اتے تیل مصیبت اے، انج ای خود غرضی دا کھیل مصیبت اے۔ جیویں بلدی اتے تیل مصیبت اے، انجے ہی خود غرضی دا کھیل مصیبت اے۔ تے جڑاں نوں دتا بہتا پانی لے بہندا اے، جڑاں نوں دتا بہتا پانی لے بہندا اے، رکھاں اتے امبر ویل مصیبت اے۔ اور بی ایس آنر لڑکی دے لئی، دانش جی، بی ایس آنر لڑکی دے لئی، دانش جی، رب دی قسمے 10ویں فیل مصیبت اے۔ رب دی قسمے 10ویں فیل مصیبت اے۔ تے نکی عمرے وچھڑے ہوئے سجن دا، نکی عمرے وچھڑے ہوئے سجن دا، او پچھلی عمرے ہووے میل مصیبت اے۔ نکی عمرے وچھڑے ہوئے سجن دا، او پچھلی عمرے ہووے میل مصیبت اے۔ تے بیگم نے کردار نبھایا جیلر دا، زلفی جی، بیگم نے کردار نبھایا جیلر دا، میرے لئی ایہہ گھر دی جیل مصیبت اے۔ اور میرا پتر اپنے شوق دے لئی مینوں، میرا پتر اپنے شوق دے لئی مینوں روز دیہاڑی کردا سیل مصیبت اے۔ روز دیہاڑی کردا سیل مصیبت اے۔ تے میرے جیہے منہ زور تے اتھرے بندے نوں، میرے جیہے منہ زور تے اتھرے بندے نوں، بیوی پاوے نک نکیل مصیبت اے۔ اور ٹھنڈی تتی وا تے میرے نک دے لئی، ٹھنڈی تتی وا تے میرے نک دے لئی، سجنو مترو، عطر پھلیل مصیبت اے۔ اور اسو کتے ویہڑے سون دی چس تے ہے، اسو کتے ویہڑے سون دی چس تے ہے، پر جو پیندی اے تریل مصیبت اے۔ تے کی کی گل کمال نوں سننی پیندی اے، کی کی گل کمال نوں سننی پیندی اے، ہو جاوے جے ویل کویل مصیبت، ہو جاوے جے ویل کویل مصیبت اے۔ تے ڈاکٹر صاحب، جتھے وی ڈائریکٹ محبت ہوندی اے، جتھے وی ڈائریکٹ محبت ہوندی اے، اوہ بالکل پرفیکٹ محبت ہوندی اے۔ جتھے وی ڈائریکٹ محبت ہوندی اے، اوہ بالکل پرفیکٹ محبت ہوندی اے۔ تے جیہڑی رحمانی صاحب ووٹاں نال میسر آندی اے، جیہڑی ووٹاں نال میسر آندی اے، اوہ تے فیر الیکٹ محبت ہوندی اے۔ اور کجھ میرے جیہے بھور طبیعت لوکاں نوں، کجھ میرے جیہے بھور طبیعت لوکاں نوں تھاں تھاں توں کلیکٹ محبت ہوندی اے۔ اور کی دساں میں، کی ہوندا اے بندے نوں، کی دساں میں، کی ہوندا اے بندے نوں، او جس ویلے ریجیکٹ محبت ہوندی اے۔ اور کڑیاں منڈے ایویں کٹھے نہیں پڑھدے، کڑیاں منڈے ایویں کٹھے نہیں پڑھدے، اوہناں دا سبجیکٹ محبت ہوندی اے۔ بہت شکریہ جی، بہت شکریہ۔ ایہہ سن جناب ساڈے مہمانِ خصوصی محترم جناب بشیر کمال صاحب، لاہور سے ہمارے معزز مہمان۔